ሰኒ ምዩም ወሰኒ ጻብሓም ሕሹማም መትንስየትና ድለ እት ህሌኩም ሰላመትና እንዴ ነቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ሻቆ ድግናም ብተ። ሰልፍ አክባር እግል አስምዐኩም። ተፋሲል አክባር። ማሌ ዮም ሴዕ ማዮ ዲብ መዲነት ዐሰብ ዲብ ፈዓልየት ናይለ ለፈግረ መምሬሕ ሀመለ ክምሰል ትርኤት ወኪል ወካለት አክባር ኤሪትርየ ሐበረ። ዲብ ዐዳገ ስጋ ወደካኪን ለትረአ ብዝሔ አዳም እግለ ለፈግረ መምሬሕ ለከይድ ወመታብዐት ድቅብት ለተአትሐዝዩ ክምሰልቱ ሐበረ። ለዲብ ክርዓት ናይለ ገሽለት ስጅልት ለህሌት ፍገሪት ለተአትናይት ምንማታ፣ እብ ደረጀት ዐለም ለህሌት ሓለት ወደረጀት ናይለ ገሽለት ዲብ ወግም እንዴ አተው መዋጥኒን እግለ መምሬሕ መትራያም ምን ሕድሕድ ዲብ ቤት መትገሳይ ወነዛፈት እደይ እብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሎ ክምሰል ወጅቦም ሸርሐ። እሊ ክምሰል እሊ እንዴ ሀለ፣ እብ ምስምሰ ሕዲና ለተአትሐዜ ብዳዓት ዲበ ደካኪን እት ብዳዓት ዐውል ለወሰከው ምን ቃኑን በረ ላቱ ወሱክ ዐውል ዲቦም መታብዐት ትርድት ለተአትሐዝዩ ጋር ጋብእ ክምሰል ሀለ ለበጽሐተነ ሐብሬ እብ ተውሳክ ተሐብር። እምበል እሊ፣ ዮም ማሌ ዲብ ዐዳጋታት ወአግደ ሸዋሬዕ መዲነት አስመረ ለትርኤት ሐረከት ዕምር እተ ክምሰሌሁመ ዲብ ደካኪን ራትዕ ዐውል ለትርአ ለአስመነ ብዝሔ መትናፍዐት እግለ ለፈግረ መምሬሕ ለከይድ ወዲብ ብቆት ለከሬ ሰበቱ ለከስሶም ጀሃት መትራያም እንዴ አትመቃርሐው መታብዐት ዋጅበት እግል ሊደው ዲቡ ክምሰል ለአስትህሎም ዲብ ወራታቶም ህዬ ንዛም መትራያም እብ ዋጅብ ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሎ ክምሰል ለአትሐዜ ተሐበረ። እብ አሳስ ሐብሬ ፈሬዕ ከደማት አክባር አቅሊም ምግብ ዲብ ምዴርየት ሰረጃቃ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐደከሎም 7 ኩንታል እክል ወ12,000 ናቅፋ እተ ክምሰሌሁማ ምሕርባይ መርሃዊ ክብሮም ለአትበረዐዩ ዐውል ዝያድ 27,000 ናቅፋ ለቡ ልብስ እግል ግድዓት ዓኢላት ልትመቃረሕ እንዴ ሀለ አንፋር መሕበር በዐል ማርያም ዐደንገዴ ለአትበረዐው እቡ 20,000 ናቅፋ ወዲብ ሆላንድ ለትነብር ዓኢለት አሰይድ መሓሪ ክፍሎም ለነድአቱ 15,000 ናቅፋ ዲብ ዓኢላት ድቡራት ወልዝዓም። ስካን ኳዜን ወመቀርካማ ዝያድ 33,000 ናቅፋ ወ8 ኩንታል እክል፣ ሀንደሰት ፈሬዕ መዋሰላት ዐሻ ጎልጎል ህዬ 11 ኩንታል እክል አትፋገረው። ዲብ ምዴርያት ጸጸራት 89 ትጃር ለአትፋገረው 164,000 ናቅፋ፣ ኦሮት መዋጥን ክልኤ 100 ዩሮ፣ መአሰሰት በርበረ ሰናይ ሰናይት 2 ኩንታል በርበረ እተ ክምሰሌሁማ ክልኦት ትጃር ለአትበረዐው ቡ ዝያድ 6 ኩንታል እክል ወብዕድ ለለአትሐዜ ሓጃት እተ ለከስሶም ጀሃት ትመቃርሐ። ዲብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ አንፋር መክተብ መርከዚ ውዛረት ድፋዕ ዲብ በለዛ ወቫሊኔኪ እተ ክምሰሌሁማ ምግባይ መክተብ ፖሊስ ኤሪትርየ ለአትበረዐው እባ ሰዳይት እግለ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ግልዕ ለህለያ ግድዓት ዓኢላት ካፈለት። ዲብ እዳረት ምዴርየት ገዘባንዳማ 76 ትጃር ለአትበረዐው ቡ ዝያድ 86,000 ናቅፋ፣ ሴዕ ሰብ መአሰሳት ለአትፋገረው ዝያድ 31,000 ናቅፋ፣ መሕበር በዐል ማርያም ገዘባንዳ ለአትበረዐው ዝያድ 10,000 ናቅፋ እተ ክምሰሌሁማ፣ ቅያደት በጠልዮኒ 843 ለአትበረዐው እቡ ዝያድ 14,000 ናቅፋ ትፋገረ። ተበረዓት እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ እብ ለትደቀበት ደረጀት ለአተላሌ ሀለ። ምን ሐረስ እሊ፣ ቅያደት ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ 1,250,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሸሪከት ስፌኮ ቻይና ዲብ ኤሪትርየ 258,000 ናቅፋ፣ ሸሪከት ሲቺዋን ሮድ ኤንድ ብሪጅ ግሩፕ 80,000 ናቅፋ፣ ሸሪከት ዞንግሉ 27,000 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሸሪከት ጂኦሎጂ ተዕዲን 100,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሀርበር ወሀንደሰት 72,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዛንግ ሄንግ ኤሪትርየ 27,000 ናቅፋ፣ ስካን ምዴርየት ጋሽ ለዓል 235,083 ናቅፋ፣ ሸቃለ መሽሮዕ ማይ ብሹካ 100,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት መውል አቅሊም ግብለት 56,373 ናቅፋ፣ መአሰሰት መርሓዊ ተስፋዝጊ ኮሜርሻል 31,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ኡትያም ህለው። እምበል እሊማ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሸቃለ እዳረት አቅሊም ወምዴርያት 371,026 ናቅፋ፣ ሸቃለ ፈሬዕ መዋሰላት ዕርድ 8,785 ናቅፋ፣ ሸቃለ ፈሬዕ ትጃረት 5,857 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሲያሐት 23,414 ናቅፋ፣ ሸቃለ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት 56,509 ናቅፋ፣ ሸቃለ መጣር ባጽዕ 129,246 ናቅፋ፣ ሸቃለ ፈሬዕ ውዛረት እርድ ማይ ወድዋር 18,931 ናቅፋ፣ ሸቃለ እትሳላት ህዬ 80,804 ናቅፋ፣ ልጅነት ማይ ድዋር ሼሃቴ 50,000 ናቅፋ፣ ስካን ሽብህ መዲነት ሸምበቆ 35,000 ናቅፋ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ብሽካ 30,000 ናቅፋ፣ መሕበር ዐማር ጀራዲን ሸምበቆ 20,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታ ሮዛ ኢንተርፕራይዝ 15,000 ናቅፋ፣ ሰቦጣት መዲነት ባሩንታ 15,000 ናቅፋ፣ መሕበር አውገት 10,000 ናቅፋ፣ ቶታል ፈሬዕ ከደማት ይርጋእ ዓለም ዑቅበ ስላሴ 12,000 ናቅፋ፣ መሕበር ናይለ ምን ብሪጣንያ ዲብ ዐዶም ለአቅበለው መዋጥኒን 10,000 ናቅፋ፣ መሕበር ክዳነ ምህረት እምባዶርሖ 10,000 ናቅፋ፣ እዳረት ደንበ ሕምብርቲ 6,642 ናቅፋ፣ መአሰሰት ብሕታም ኪፕያታ 5,000 ናቅፋ፣ ወወርሸት ወልደ ሚካኤል ተከስቴ መርሐኖ 5,000 ናቅፋ፣ ምጅልስ አውቃፍ ምዴርየት ምግብ አስመረ 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር መትሰዳዳይ ምስኩናም ሐበን መዐስከር ደንደን 5,000 ናቅፋ፣ ወጥልያን ላቱ ፒየሮኖ 5,000 ናቅፋ፣ አካን ዝቤ ትምባክ ወጨጎራ 5,000 ናቅፋ፣ በዐል ባር ወፈንድቅ ፍትዊት 5,000 ናቅፋ እት ፉግራም ህለው። ሕሹማም መትንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዙሉይ ለዐለ አክባር ዲበ እለ ተማም።